Yilongola lo'iya odiye, "Kira mo meroso ko to daliyo." Eh, ma'o lo'iyo lo iman. Nah, tamani-tamani, to dulahe botiya, watiya ma modelo mayi wungguli lo Gola, debolo, wawu ta ukike'ingo u lolipata wakutu hemoyitohu. Ma sasadiya nga'amila? Ma mowali mulaiyalo? Osaya, popo'opo ampeli siyaga, alihu silita mali mogaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tanggulo latiya te Taufik Supriyadi Mayang, lonto Kabupaten Gorontalo. Ma mulaiyalo. Ilo sejaraliyo, to tuwawu lo kambungu tudu lo Hulontalo, tilumumula ta ukike'ingo u sanangi moyitohu. Timongoliyo hitete'a to hiyambunga, moyitohu alanggaya, wawu moyitohu curcur, sambe ilipata lo wakutu. Nah, tamani-tamani, to kambungu boyito woluwo tuwawu aturani u molayita hepo'elawa lo mongodula'a. Pohuwalingalo to'u dipo dulahu modehu, to'u dipo olo mayi Gola. Dabo ma delo biyasaliyo ta ukeke'inga molayita molipata. Woluwo ta tanggu-tanggula te Bakiki, 10 lo tawunu, panita wawu sanangi moyitohu. Dabo barasa lantingala mohuwalinga. To'u tamani-tamaniliyo ma lohintu sababu hulunga ma hedi'olomo, te Bakiki layita motonggu. Dulolo, moyitohupo ngope'e ma'o. Gola boyito bo wungguli lo mongodula'anto, alihu ito lato mohuwalingo. Hiyambola dila molamingo monto tambati hepoyitohu limongoliyo, to dibalaka yuda manga u ma panggola wawu lumotalo, ta ngota wadu-wadupayi, ta ngota u ma loihewo lohima. Ya, tiyo-tiyolo Gola u ma hetonggobisala lo tawu-tawuwala to kambungu boyito. Ilanggangiyo haya-haya'o, hata-hata wawu moyitoma ma delo balalo. Tiyo modiyambanga dila otingohu, matoliyo sambe lalita, layita mololohe ta ukeke'ingo u olipata mohuwalingo. To'u te Bakiki loihewo da'a loyitohu, hulunga lato lodi'olomo, dupota lopohuheli, dunga ma didu lopokoni, wawu to pulitiyo dalala kiki lomonggu mayi balalo molanggata ma delo rupa lo manusiya. Awas, Joy! Ti Bakiki lo tabutuwa, ilanggangiyo ma lohulo, watiyo polo-polo paliyo. Ola, tiyo tilu metara, napasi lohupo bagaimana? To'u moyili, balalo boyito ma didu'u. Dabo monto dibalaka, odungohe diyambanga lo tawu mona'o mayi ode oliyo. Kreng! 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 Te Bakiki moyi moda tumete'o, dabo podiyambangaliyo bubuheto, ma delo huta de motangi o'atiyo. Tiyo langatuwo, "Tolongi! Wa'u ohila mohuwalingo!" De ma lato tawu-tawuwala yilumuwalayi lo senderi, mopotingohe koko'a mohama ole Bakiki. Bakiki! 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 Gola ma lato yiloli ode bayangi lo huliliyo. Te Bakiki silalamati. Des, tamani-tamani, anggadu boyito te Bakiki yilowaliya. Tawu-tawuwala olo tilumumula amani, sababu ta ukeke'inga ma mongarati. Moyitohu boyito mowali asali dila lipata mohuwalingo, sababu to wuleya lo lango, Gola debo donggo hemo'adupayi. Mama Mariam! Mohidupa?